Dvni talún shìlvm Gvray mòngkà Màtí lèga 8 tut 5 ciq kèní 11 ciq høq. Sèrvdù dvzømshú pè dvbv̀nò we. Yesu nø Kapernum rìng svng gùng ráì mèpvng, sèrv́ upshú dù tiq pè àng yv́ng dì ráì nø dvbv̀nlv́m yadø ripnimshìe. Vkàngpèá, ngà dvzømshú nø hí we vzømshì weí chø̀mmø vrv̄lshì nø rvdì zàe wae. Wekvt Yesuí àng svng, ngà døngra nø àng svng dvbv̀nlv́m íe, a lòe. Í we sèrv́ upshú dù pèí vtv̀ngò nø, Vkàngpèá, ngà chø̀m svng nà gùnglv́m nø ngà màpø̄ng. Nàí kàtiq kàcè shǿn dv̀ng èwàò weí ngà dvzømshú pè nø bv̀nv̄me. Kadø íe wani, ngà gø vsvng vmíng lv̀ngpv̄ng ø v̄l we vsvng ǿngàe. Ngà lv̀ngpv̄ng gø silcè v̄le. Ngàí yapè svng èdì v̄lònøng nø àng dìv̄me. Hupè svng èdira v̄lnøng gø àng dìrae. Vrá ngà vshuq svng yalùng èwàò v̄lnøng gø àngí wàòe, a lòe. Yesuí yakaq tá bǿà kvt vtiq lúngì nø àng mèpvng tv̄nò rì kà, ngàí namaq svng jø̀ngjøng v̄la nìni, Israel dvcì dvhø̀ taq dv́ng yadv́ngte kv́mnøtte we nø ngàí tiq gǿ gø mvyv̀ng dárò. Ngàí rá v̄la nìni, nv̀mshvl nv̀mløp kèní vsvng mèmè dìra nø muqlàng mungdàn taq Abraham, Isat nvng Yakup ó tiqdø v́m boy taq nv́m róng lùnge. Dvni Gvray mòngkà í tá lúnnøng we shvngbe svng Gvray èlaq èshø̀mv̄nøng.